Chung hin a bei tak le, ka Lal Jesu ei hung pui tan tin, van dum khêl lam van khawpi nuam a, kei leng ta ding ka gual ngai ching ta. Thina khêl ah khawpi pani, bung ngana, ziaktu Upa Luttinthang Vaiphei. Elena nawdaw. Lianlawm chu Lalbawi in Elena a thêm zo ta puai ti a het in a lungna ma ma ta. Insung ah lut in Elena a ko a, zia gual in a holimpi ta. Elena, tuni kipat in la nu leh pa thumanglo la hi tâk ziakin in ah pat la pawt ding ahi tai. La pa keima hi khawvel thiamna matchâk chikim mang ah thil zosia ka he suak a, thina khêl ah khawpi pani umna ding mun khat le ka he pua. Nang in chapang thep ah la nu leh pa la thep gua gua, zia tawhbang cha numei ka nei khâk mawng mawng, ti in a sam a man in a sawldok ngal ta. Elena chu kap kawm kawm in, He pa, la thu mang ing ka, pawt in lei ti leh pawt ing ka, maleh ka chia kuan in thu khat mai mai gen ka nuam hi, ti in kap kawm kawm in a um lai in a pa chun a beng zui nalai a. A nu chun a pa chu a tu, Ka chanu, gen in, bang hem la gen nop? ti in a gensak ta. Ei hingtu ka nu leh pa, tuni hin ei sawl dungzui in pawt ding ka hi ta. Khatvei cha le la thu uh ka la nil kha ngai pua. Tuni'n vang ka Lalpa Jesu Khrista gin ziak ah la thu gual in um thei talo ding ka hi, lei ngaidam uh ka don ahi. Ka nu leh pa, nang u le thina khêl ah khawpi pani gawtmun ah la lut lona ding un Jesu hung ging ta un, ti ah kap kawm kawm ah a gen zaw in awl in a kipandok ta. Pathian thilsiam vâkte chule thim in a hun sân lai tak ahi. Elena chu jan thim, jan thai ah khoi lam ah chia ding a hem, khoi lam zuan ding a hem kihe diak lo in a chia ngal ta. A nu chun a chiana lam chu a en zui zing a, a mitthi thiak kawm kawm in a chanu ngai tak uh chu a nawdok tau a. Suamang lak ah. Beidong tak in Elena chu lamlian ah ama ngen in keng in a chia zing lai in, Pathian kiang ah pauchap dingin lampi ah pat gamla lo in a va chia ta. Pauchapna zia gual in a nei ta: Um lo ah pat ei siamtu Pathian, nangma tawh kipawlna ding mun lemchâng lei piak ziakin ka kipâk ahi. Nangma ziak ah ka nu leh pa nawdaw thei ah ka um ziakin kipâk thu ka gen ahi. Keima numei mi lak lak ah simmaw um pen, zawngkhâl pen, hatlo pen hin bang hem la na ka sep thei ding ei hung gen in. Ka nu leh pa lungthim in thu gen inla, khawvel thiamna chitna nang sâng ah ngaisâng zaw nawt lo dingin a lungthim un thu gen inla, a mit uh hi vâkpiak in. Ka maban ding thim tak hi nangma khut in ka ngam mai hi, ti ah lunglut tak ah mitthi pawt zing zing kawm ah pauchap lai in, sûmpi lak in thaneu cha cha a hung ângdok sek a. Gucha suamang hawn khenkhat hi lampi a hung phei ua, mi pau git a hung he tau a. Zia gam talai tak ah bang aw a hem? Numei aw chu lah ahi, a kizuak khat le hi mai ven a, ti in a va nai tau a. Pawsal khat chun, E lawmte, nungâk hileh a kilawm hi, a mêl le a hoi tuak hi, ti in a lawite a va ko ta. A lawite chule thanuam ti tak in a tai pai tau a, a gâl et leh nungâk mêl hoi tak ahi ti a he tau a. A châng ding a kichu hial ua, lim ma ma in a um tau. Elena chu khûp din pauchap zo chu a hung dingdok a, a hung kihei suk leh suamang pathumte chu a mu ta. Amau chun, Mat ah ut dan dan ah soisak ding, a tiu ahi. Maleh Elena mai chu âng sing seng in lim et gual in a mu tau a, a ngaituanau gitlo na zosia chule a mu tau a, lau in a kithing chiat tau a. Elena chun, Unaute haw, bang ding ah tak ah chu kilik ziang la hiu em? ti in hopina aw in a va phong a. Migilo lak ah hangsan chu a hung dingdok a, Nungâk, la chung ah thil ka hi khial ziakin ei ngaidam in, ti'n ngaidam a don ta. A lawite'n le a don chiat ua, Elena in, Suapite haw, ka chung ah bang la bawl khial ua a hem? Bangma la bawl khial pua, kiphalam ki un. Hangsan chun, Unaunu, la khup din ah la um lai khan gâl in ka hung mu ua, ka kipâk ma mau a, nungâk dukdak lo hi ngei inla tin, tatsualpi dingin ut leh ut lo leh ti ah kiho zing ka hiu a, ka hung nai deu deu ua. Phat ah chun gitlona ka ngaituanateu zosia chu la mai in ka mu tau a, zakcha leh lau in ka kipûk mai tau a, la thilhitheina thuguk ei hung gen lechin ka nuam ui, ti in a gen ta. Unaute haw, zia thuguk chu gen dingin ka hepi ma ma ka nu leh pa hun taisan a hung ka hia. A thu chu Thina Khêl ah Khawpi Pani chanchin ahi. Doilok chun, Unaunu, thina thu vang gen kin, ka lau hi, a hun tia. Hangsan chun, Unaunu, la nu leh pa'n a hung deldaw la hi tâk lo nung inle, zia tak son giak bûk nuam tak kei uh suamangte giak khawm sekna a um a, zia tak chun hung giak inla, la thilhitheina thugukte hung gen in, ti in a chial ta. Migilote lungthim hi nêm theitu Pathian ahi dungzui in, Elena le pauchap zing kawm ah a um lai in, zui ding a hetsak ah um ziakin a zui ta. Suamang giak bûk ah chun gitlona chuam chuam ah gilo numei leh pawsal tamtak a la um khawm ua. Boss chun, Hangsan, mi la hung mu be maw, la bawl hoi hi, a tia. Hangsan in, Boss, zia ka nungâk hung puinu hi lamdang ahi, ti in a chanchin zosia a gen ta. Boss inle khuti ngut khat hina, Gâl ah pat ka hun mu khan le a mêl hi tai sing seng in ka mu, lamdang ka sak mawng ahi, ti in a dawnhu ta. Boss chun, Unaunu, la chanchin gen ding chu bang chanchin ahem? Kipâkna leh lungoina a um em? a hun tia. Elena in, Suapipa, ka chanchin gen ding hi Thina Khêl ah Khawpi Pani chanchin ahi. Khat chun, Unaunu, thina thu vang ka kiang un gen kin. Elena in, Suapipa, thina pat lungmuanna thu ahi, lau kin. Lungmuanna thu ahileh gen in, ti in a lawite zosia le a kokhawm a, holimna chu a pan tau a. Elena in, Tuni i gen ding uh hi Thina Khêl ah Khawpi Pani ah pat lungmuan theina thu ahi. Doilok chu thina a ti leh, a ti a kithing ah a lau ngal ta. Lau kin, ti in aw nêm tak in Elena chun a thêm a, a gen pan ta. Mihing hi i pian leh khatveite chu thi ding ahi ti hi la gingchau em? A bawn un, I, a ti chiat ua. Elena chun, Thi tei ding ahi. Zia zaw chuleh khawpi pani um intin, khat chu kumtuang thina khawpi, khat chu kumtuang nopna khawpi ahi. Doilok chun, Kumtuang nopna khawpi gen hitiu in, thina khawpi vang gen puai tiu, boss, a hun tia. Boss in kumtuang nopna khawpi bep gen ti leh, ti in a gensak ta. Unaunu, kei uh migilo suamangte hi vangam chu ka lût thei diam uh? a hun tiu a. Elena in, Migilote hawl ah hukdam dingin Jesu hi hung him ahi. La gitloteu kisiak in ngaidam dawn leu chin, kumtuang nopna chu chang inlau. Holimna chuam chuam a nei zaw in boss in mi khat ko in, a lupna ding nuam tak ka bawlpiak unla, imutsak ta un, mawk bawl mai mai ding mi ahi puai, ti in holimna a chai tau a. Lianpu kihedok. Jan ah chun Elena lum ding ah a kisak lai in newspaper thak khat a mu. Paper chung ah chun, heading in khailup ding, ti a vak simdok kha, migilo tawpkhawk Lianpu chu Gamhoi khawpi ah mipi mai ah khailup ding ahi tai. A lawipa a lal tawh Gamhoi magistrate in thusua a bawl chu a simdok ta. Zia thu chun Elena lungthim a sukha ma ma ta, pauchap kawm in a upa Lianpu â ding lekhathot a zik ta. Tu bangtik lai a le ei lungsiat zing ka u, ei hepitu Lianpu, Jesu min in chibai ka hun bûk masa ahi. La chanchin da um tak thute ziakin Pathian kiang in ngaidam ka don a, la kiang ah lekhathot zik thei ding ah Pathian panpina ka mu ziakin ama chu chawihoi in um ta hen. Tuni la kiang ah ka hun gen nop pen chu ahileh, u, khawvel lungngai buai um khêl ah leng zositen a chan chiat diu thina khêl ah khawpi pani a um a, nang inle zia khawpite ni lak ah kumtuang thina khawpi chu zuan pai ding la tai ti thu ka la hiat in, pona ma ma kawm in la kiang ah thu kam khat bêk ka ut hi. Makhan chu tualthat gucha suamang la hi. I nu i pate'n le a hun hepi ta puau a, maleh he u, bang gual in gilo in um zing ta le chunle Jesu'n a hun hepi ahi. La gitlote Pathian âng ah ngaidam la dot ah kisik ah la pauchap chun ngaidam a nuam in a kisa zo zing ahi. La gitlote kisik ah la pauchap ah la dot ahi chun, la gitlonate sandup in san lau zing maleh le Pathian chu nang hepi in ngaidam dingin a kisa zo zing ahi. Zia ban ah chun thina khêl ah khawpi kumtuang hinna, gilkial dangchâk kâna, mitthi luanna um tâk lona kumtuang mun a chu um ding la hi. Panpi theina dang bangma ka hun nei puai. Jesu tawh kituak leu chin, ama'n la haksatna bangkim chu dawn zangkhai in hun panpi ta'n a, ziaphat chuleh mi zosia'n a kichâk pen uh thina chu lau ta pua'n la tin, kipâk tak in zuan ta'n la. He u, thase him him kin aw, panpi theina bangma ka hun nei puai. Kei le Jesu Khrista ziakin i nu leh pa'n in a pat ei nawdok tau a, tu'hin zia lekhathot hile suamangte lak ah pat in ka hun zik a, Pathian jâl in sakei bâk nei mu kikhui gual in, Lalpa'n dam tak in amau lak ah pat in ei vêngtup zing nai. Nang hun hukdam thei midang kuama a um ta pua, Jesu bep ahi tai ti la hiat zing ahi chun, thina thanko tâng chu nui hiu in zuan ta'n la. Nang â dingin ka pauchap zing hi. Kei le ka maban ding chu a thim a vak ka he puai. Lalpa ei pui dan dan chu lim tak in tuak to zel mai ing ka, chan hin chawl phot tâng ka. Lalpa'n bangkim i mau ei pui zing ta hen. Lei hin kimutua lo maleu hin, vangam tak leh kimutua dingin Pathian in ei puikhawm ta hen. Damna, chibai leh mangpha, keima la nau Elena, ti lekhathot a zik zaw in, chawldam in a ihmu ta. Zingkâl âkkhuan masak ah pat in suamangte chu a tho pan tau a, Lianpu lawi hoi takte le zia mun ah chun a la um ua. Laulo kitipa chu Lianpu tawh kimu ding ah chia dingin lekhathot chu a puksak ta. Gamhoi khawpi chu Lianpute khailup ti thu bep holimna'n a nei chiat ua, Laulo chun jail lam chu a va nai ma ma a. Jail ngâktupa kiang ah chun, Lianpu ka mu thei diam? ti in a dong a. Phalna la hung lâk ngai in a, ti in Laulo le phalna la dingin a chia ta. Phalna lekha chawi in Lianpu chu a va kimupi ta. Jail waiting shed ah chun police chun Lianpu chu a hung puidok a. Laulo chun, Lawm, la dam zing nai maw? ti tawh chibai a bûk ta. Chomkhat a holim zaw un Elena lekhathot chu a pia. Lianpu in, Lawm, bang na la sêm tam? Lawm, ka nasep thupi pen chu laulo ah mi suam mang Ka nasep thupi pen chu laulo ah mi suam ahi zing nalai hi. La bawl hoi ma ma hi lawm, ti ah holimna nuam tak a bawl zing lai un, police in a hun a ting tai, ti in a hung kaidok ta. Lianpu chun a lawi ngai ma ma Laulo nuam tak a chia vel lumlet thei chu a mu in, a mitthi a pawt a, a room lam ah chun a lût kit ta. A lekhathot hun chawi chu awl a phel in a sim pan ta. Vêl khat a sim in, bang gen ahi a he pua, a sim kit zel a, Jesu'n a hun hepi hi, ti thu chun a lungthim a sukha ma ma ta. Khawvel ah kuama ei hepi um ta pua'n a ka ti ahi. Jesu'n bawn ei hepi a tia. Jesu i gin ahi chun thina khêl ah khawpi vangam chan ding ahi nâk lai ahi chun, keima migilo tualthat suamang ei hepina lai chu ama â dingin hing in, taksang tâng ka, ti in Jesu chu a hukdampa dingin a pom ta. A kingaitua ah, mitthi tamtakte a pawt a, ma khan le zia thu hi a la he kha hi taleng chu aw khai, zia tak thim nuai ah hin kichu kha lo ding hi veng. Lalpa, ei ngaidam ta'n, la mitmu leh la ma-âng in thil ka la hi khial ta. Kei migilo lei dot nâk lai ahi chun la kiang lam zuan in ka hung hi, ti in pauchap in a kap ta. Ka hun chiasa zosia gitlona ka la matte kha la ko kit thei ahi ta pua. Aw ka hun chiasa, la pha mai ta lui. Khawvel nop chên ding mai ah Jesu'n a thisan ei hung tat chu hilo ka hi. Tun la ama nasepna dingin hun pha leh phat pha ka nei thei ta pua. Ei ngaidam in Lalpa, nangma mu lo in hun sawt tak ka la um ta. Tun vang ka tha a mawng a, ka kipâk ma ma ta ahi. Thina khêl ah chia ding chu ka lau talo ahi. Zia chu kei â dingin hinna kotkhâk hoi lam hi ding ahi tai ti ka hetchian tâk ziakin, kipâk um ka sa diak ahi, ti ngaituana lungthim nei in a thi di hun chu ngâk la in a um ta. Pathian pâk zing kawm in a hun chu nuam tak in a mang a, zia chu suangkul ngâktute a lawite chun mak a sa ma ma tau a, a ngol hi ta'n a, a ti ziak un a lungkham thei ma ma tau. Elena chu suamangte lak ah pat chun a ho zing Pathian chun vêngtup zing in, zingkâl an nêk zaw ah kipandok in, suamang giamun chu a nusia ta. Suamang khenkhatte chu Pathian in a lungthim un na sêm in, Jesu Khrista chu a hukdampa ding uh pom in, a gitloteu haisan in kile kit a um tau a. Hangsan chu hung kipandok in, Ka gitlopite haw, tuni a pat in Jesu min in ka gitlote haisan in kile kit ding ka hi tai, ti in a chia ngal ta. Boss chun, La chia leh kâp ding ka hi, ti in a pistol chu a la dok a, a kâp gua. Jesu min in thi ka nuam hi, ti in kiheilo kei in a chia ta. Boss chun le a kâp ngal ta, maleh a meithal a suak ta pua. Hangsan chule migilote lak ah Pathian matchâk hoi tak hi dingin a hinkhua a hung mang pan ngal ta.